Bekir Bira, hoş geldin. Hoş buldun, sağ ol, teşekkür ederim Mahmut Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar. İyi akşamlar, sağ olun. Size de başarılar diliyorum. Bu akşamki hikayemiz Senikê Zazakî 88 bölümüdür. Bunlar güzel bir program yaptın. Zamanla bir sinema gibi, bir film gibi hepsini birbirine ekleyeceğiz. Daha güzel olacak bölüm bölüm. İnşallah. Evet. Bu akşam bize ne anlatacaksın? Bu akşam miladi bir hikaye anlatacağım. İsa Aleyhisselam'da olan bir hikaye anlatacağım. Artık hikaye mi diyeceğiz? O zamanki hadis mi, ayet mi? Artık bize intikal eden şeyi biz de gelecek çağa anlatacağız. İnşallah böyle devam edeceğiz. Dilimiz kaybolmayacak. Evet, inşallah sayenizde büyük katkılarınız var. Peki Diyarbakır'da havalar nasıl? Urfa'da nasıl? İnan et Mahmut Bey, yanıyoruz, yanıyoruz. Çok sıcak. Bugün bir iş icabı Urfa'dayım. Çok sıcak. Çok sıcak. Diyarbakır nasıl? Diyarbakır da sıcak. Bira, Diyarbakır'da çok ormanlık bölge var mı? Var, yangın, evet, var, ormanlık var. Hangi, ismi nedir? Hangi bölgededir? Diyarbakır'ın neresinde? Ormanlık. Evet. Ormanlık genellikle dağlık bölgesinden çok, meşe ağaçları olduğu çok. Yani Zaza bölgesinde, oralarda çok. Diyelim Bingöl, Tunceli, Evet. oralarda ormanlık çok. Peki Diyarbakır'da hangi ağaçlar var? Meşe mi var, gürgen var, çam var? Hocam, çoğunlukla eskide genellikle çoğunluk meşedeydi, fakat şu anda ağaçma oranı yaygındır. Hele hele Zaza bölgelerinde bir kültürdür. Yerleştiği yerde bir ev, ilk evi yaptığı zaman, düşündüğü zaman evin düzenmesini, çevreyi düzenmesi, ağaçlandırmayı yapıyor. Yani şu anda her türlü ağaç var. Meşe ağacı, çınar, çam ağacı, kavak ağacı da sulu yerlerden vardır. Çınar ve kavak. Ya ağaç var, ağaç, şu anda ağaç Evet. Seviyorlar. Bu ara biliyorsun Dersim'de bir festival yapıldı. Bu festivalde Evet hocam. Dersim, Dersimli üç dört kadın bir program yapmışlardı. Başına da Zaza müzik Hocam. geçiyor. Zaza müzik geçiyor. Orada kabul etmiyorlar. Biliyorsun çok yankı da yaptı. Siz bu Evet. konuda ne düşünüyorsunuz? Diyarbakır'da öyle midir? Hocam, insan, insanoğlu, demek ki biz başkasını suçluyoruz. Demek ki genelde suçludur. Başkası onların şeyini kısıttığına göre onlar da kalkıyor ki bir alt seviyenin daha da sesini kısıtmaya çalışıyor. Ya bu olay hepimizi üzdü. Peki bu siz Zazaca, seninki Zazaca, Zazaki dilinde anlatıyorsun. Bu festivale dahil olmak isteseydiniz, onlar da Zaza adı geçiyor diye sizi programa almayacaktı. Tepkiniz ne olabilirdi? Şimdi tepkimiz ne olabilirdi? Daha fazla çalışma, daha fazla olayın üzerine gitme, o olurdu. Şimdi ne yapacak? Pes edecek durumum yok. Evet. Peki ben size tekrar başarılar diliyorum. O güzel hikayelerini dinlemek istiyoruz tabii. Başlayabilirsin. Seninki Zazaki hangi bölgede geçiyor? Konumu nedir? Evet hocam. Konumu dedik, İsa Aleyhisselam'ın dönemindedir. Miladi bir hikayedir. Nasip olursa inşallah anlatacağım. Güzel bir şekilde anlatacağım. Kısa bir hikaye. İnşallah Zaza dili, bu kadim dili bilenler çok sevinirler. Zazacaya geçeceğim. Vana, ay ke Zaza TV de xeftêno, ay merdimê ku ra şuxulênî, ay emekçiyê ku ra şuxulênî, êvara baş bê, manê başêt bê, şandê şima weş bû. Ez şima hemînen serkewtiş wazena. Ma ewta de yew estanik vanî. Estanika ma, ma zazakî vanî. Zazakî zaf ziwano weş û zaf ziwano şîrîn û zaf ziwano yew qedîm û eno Orta Doğu, Mezopotamya, Anadolu de ay halqok verê ve verê hame ewta eb ziwanê ay halqî rî vana. Yanî ez vana ki ay zeman, zamanê ma zaf pêxemberî, zaf ewliyayî, zaf niha bi ziwanê zazakî hamey dinya. Çunkî Mezopotamya, Orta Doğu de ilk verê yer ma vanî hamo însanok hamo ewta ziwanî zî bi zazakî bî. Ma na estanika xo zî bi zazakî vanî. Wextê Îsa eleyhîsselamî de, ey Îsa eleyhîsselame emrê jê 30 ser bi. Wexto bi pêxember wehî derya hamey 27 sere bi. Ey 27 serî pey Îsa eleyhîsselam hîrê serrî pêxemberî ke. Yanî hîrê serrî Resûlê Homay bi. Ey ay çixan Heq dîn vatê la îlahe îllallah, Îsa Resûlullah. Ey ay mêrdimê ke Îsa rê di gêray, ay mêrdimê ke rîsalê jê wend, ay mêrdimê ke vatişê jê kerdê, aynana vatê hewarî. Eyro zî ma vanî ay mêrdimê ke sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Muhammed rê embazê ke, ay mêrdimanê ke rîsalê jê wend, ay mêrdimanê ke vatişê jê va, ma ayna zî vanî eshabe. Îna vatê hewarî, eyna zî vanî eshabe. Ey Îsa eleyhîsselam wexto ke bi pêxemberê Homay, şaristan şaristan gêraynê. Wexto gêraynê, vatê bêrê baş bê, bêrê vatişê Homay ana waw, cinet ana waw, cehnim ana waw vatênê. Ey manê 30 serran de, manê 30 serran de 12 hebî mêrdiman tira înan ke. Yanî Îsa Resûlê olay diye 12 hebî mêrdiman tira înan ke. Ayna zî ay wext vatê hewarî, ay kewt manê rîsalê jê, ay kê goşdarek, ay kê Încîlî wendênê. Îna vatê hewarî. Ey Îsa eleyhîsselam zî zaten emrê jê ma vanî 30 sere bi. Mergê jê ra pey, tira pey mendî 12 hebî hewarî, yanî ay ziman 12 hebî musulman mendî. Ay tira înan ke. Ey Îsa eleyhîsselam mergê jê zî o zî muama o. Tay vanî mesela Yahûdan şehîd ke, tay vanî hame kiştiş, tay vanî vinî bi, tay zî vanî Rebbil Alîm Homa û pîl vano o girot cor, ruhê jê ganî ganişî berzahê alemî. Ana yew vatiş esto. Feqet sonuç muama o, yew çî nêzano. Ancaq Homa û pîl zano. Ey wexto ke Îsa eleyhîsselam orte ra hewa nêno, tira pey 12 hebî hewarî manenî. Hewarî ma vajî ay çax musulmanî, ay kî rîsalê jî wendo, ay kî ê rey gêrayî, ay kî îman Musa, şey, Îsa eleyhîsselamî erdo. Ey namê jîn manê jîn zî ay daha wendişê jîn, ay kî îlmê jê zaf û tira vanî Paulus. Ey Paulus veynda ay 12 heban dano, vano heyra bêrê ma şêrî, eno gure ma vîyed mendo. Ma bigêrî dînê Îsayî, ma dinya ra vajî, ma bigêrî, ma însananî, cinnet, cehnim, başî, huqûq, edalet, ma însanana vajî. Ma eyro enî gurî nêvajî, ma benî binê bar, yanî ma mesûl benî. Ey enî gênî rayirê xwu bar kenî, ma vajî tay şonî Îtalya ya, tay şonî Almanya, tay şonî her yew, tay danî vera xwu Rojhilat, tay danî Rojawa, her yew danî yew ca. Ey Paulus zî vera xwu dano, ma vajî ey yew dano Îtalya. Ey verê mesela erebê, ma vajî teyarê çinê bî, ay çax gemî bî. Enû şono dekono yew gemî, ma vajî rayîr keno vano şona Îtalya. Ey enû wexto gemî dû vano ez ewta de boş rehet vinda seka, vano ez bigêra ode ode, ez vaca însananê nesîhet bika, rîsalê Îsay eleyhîsselami ez înî vaca. Ey enû gênû manê gemî ra gêrenû vano, manê gemî ra gêrenû vano en son ode zî, ma vanî şono odê kaptanî. Selamu aleykum, aleykum selam. Kaptanî ya vano, ti kaptanî? Vano ya. Vano ewta kura? Vano gewrek. Ma vajî en serê gemî û ewta da. Vano ti se kenî? Vano ez şofêrê gemî ya, ez kaptanê gemî ya, ez gemî ramena. Ey vano bo mi ra bo, ez hewarî Îsa eleyhîsselam a. Vano ez gere rîsalê jê şima ra vaca. Vano bo nî Homay ana vatû, Homay ana vatû. Vano cinnet enû yû, cehnim enû yû, însan tê enû ya, huqûq enû yû. Gerekê baş bî, gerekê gedanê xwu yew bitewşî, kê lacan û keyna yew bitewşî. Derî vano. Ey wexto ke vano, vano, 2 saetî, 3 saetî derî vano, ey peynîya nesîhetê jê yena, Paulus kaptanî ra vano kî, vano mi va se, vano eno girok mi vato, çî kewto heştê to ya nêkewto? Eno vano kî, vano heyra wela, vano ti vanî ti fekê to pê guneno, vano ne mi enî gurê dî, ne ez zana, mi ne dîyo. O ti ha vajî, ha vajî. Eno goşê mi ro yeno, eno goşê mi ro şono teber. Eno vano ya sitar, vano ti çand yew heywan yew mêrdimî. Ez eno 3 saetî yo ez vana, vano ti vanî mi çîyekî fehm nêkerd. Vano ti senî yew heywanî ti amey dinya, vano ti heywan şonî. Eno vano heyra bo, qalanê pîsa mi ra mevaj. Vano ez nêzana, vano ez çi zana cinnet çi yo, ez çi zana cehnim çi yo, ez çi zana heq çi yo, ez gemî ramena, ez heqê xwu gêna. Herhangî yew teblîxat mi rî nêbîyo. Ey în wexto ke wêra de pê kuenî, dî ki yew veng manê gemî de hame, va hêleganê xwu bestê, hêleganê gamî bestênê, va gemî kewta manê pêlan, yanî manê delxan kewta, va gemî alaburaq bena, va ma şonî binê aw. Va her kes hêleganê xwu bestê. Ey wexto ke veng yeno, eno kaptan wardeno Paulus ra vano, vano hêleg bigî pay ke, vano lez ke, ma xwu fînenê aw. Eno vano heyra, vano ez ne zana hêleg çi yo, ne hêleg zana pay ka, wellahî vano ez deka aw ma, vano ez xeniqîna. Ya vano ana wa beno, ti qey hamey gemî wenîştî, ti hamey ewta mi rî bî bela. Vano ya, vano mi nêdîyo, ez nêzana, zorakî îş beno. Ey pê kuenî, ey niha vano kî, kaptan Paulus ra vano, ka vano heywan oxlu heywan, vano ti heywan hamey dinya, vano ti zî heywan şorî. Ê ra va dawar oxulê dawar, ino ti ra vano heywan oxulê heywan. Ey în pê kuenî, warden yewna, dî ke yewna veng hame, va her kes rehet vindê, va gemî xelisaya, va manê delxana vêrta, manê pêlana vêrta, va her kes cayê xwu di roşê. Hêleganê xwu vecê. Ey wexto ke ana vanî, her kes hêlegê xwu veceno, her kes rehet beno, dişmîş beno. Ey Paulus serê nihay do, serê gemî do vindete û Paulus nihay ra vano kî, kaptan ra vano, heyra vano, vernîya ma de yew çîyo niha aseno. Ma vanê ada. Yew çîyo sîya aseno. Hewa yew koyê wirdêlekî. Vano ay çi yo? Ey kaptanla Paulus pê kewtî, yewna niha kerdo. Ey kaptan vano, wila ez derî vaca, wa misafirê min o, meymanê min o, wa zerra jê nêşikîyo. Vano ay, vano e, vano ay wêra de yew ada ya, ada, ma vanê qera, yew niha ya. Vano çi yo? Vano wêra de kam yextîyar bû, emrê jê şî 70, 80, 90, benî wêra de verdanî. Eyro ma vajî ay aîleyo ke qîmet nêdano pîyê xwu, maya xwu, deger nêdano bide, beno huzûrevî de ca verdano. Verê zî vano benî ena adayî di verdanî. Ena ada di vanî de wêra di benî. Hetan çî bi, wenî, çî çinê bi, veyşan wêra di mirenî, teyr û tembûr în weno, wêra di qedênî. Ya vano ana wa beno, ey vano beno, ay wa vano çarê jê çin o kî vano ma sekî. Vano gemî biram wêra, vano ez şona în rê di qalî kena. Vano tu ya, vano nêbeno, vano biram, vano ma ez şêrî în qalî bikî. Ey wêra mandê gemî zî în tikî pê kewtî, kaptan vano ez Paulusî bira, wa mehdê jê mi ra nêmano. Ey vera gemî danî wêra şonî, eke hîrê hebî yextiyarî wêrayî, eger yew merdim qol pa esto, qolê jê dirate û cêra çî pa çin o. Ay bînê pantorî pay dî der û çî çin o. Ay bînê lastikî estî, pantorî estî, sewna çî çin o. Ek bana baqilî zî, eger destê yewna tewişto, vera xo qayme kenî vanê Allah, Allah, Homa, Homa, Homa. Bi înancê xo rê qalî kenî. Duan kenî. Ey enî şonî ver vindenî, Paulus veynda dîjdano, vano şima çî çikarê, şima ewta se kenî? Vano welah me, ma çîrî nêbenî. Emrê ma vêrto, gedanê ma, ma gurotî erdê ewta ca verdayî. Ma zî xwu rê nimaj kenî, veynda Homayê xwu danî. Şima veynda Homayê xwu danî e, eyla vano nimaj ana wa nêbeno kî. Vano nimaj senî wa beno? Vano ana wa nimajê şima qebul nêbeno. Vano gerek şima dismaj bikî, rî xwu bişuwî, xwu pan kî, vera xwu bidî Qudus Şerîf, şima gerek ayet biwanî, nima wardî roşî nimaj bikî. Eyla vano ma nêzanî. Vano şima nêzanî, vano ez şima rî vaca, vaca, vano, vano aywa nimajî bikê, vano newa şima nimaj nêbeno. Vano vace. Ey eno kitabê Rîsalê Îsa aleyhîsselam veceno derî waneno. Waneno, goşdareno, goşdareno, enî vanî heyra vano. Wellahî ma nişnî enî gurî. Eno gure ma nişnî ezber bikî. Ma zor o. Ey vano şima nişnî ezber bikî. Heme hîrê yew ayet tena ezber bikî. Nêmo yew ti, nêmo yew ti, nêmo yew ti. Ezber bikî. Wexto ki ma şî şima yewnana vacê, de şima heta ki ena ayet heme hîrê ezber kenî. Ey Paulus wêra îna vano, vano, vano û în vanî temam. Ey gemî rayî kuena, Paulus şono, eno vano to ra vase, ay vano to ra vase, ay vano to ra vase, xwu vîrî kenî. Zatan serrî şî 70, 80, 90, în çî xwu vîrî kenî. Heyra vano eno hame ma ra ana va, o da piro şi. Ya heyra vano ma sekî, ma xwu vîrî ke, ay verên zî ma xwu vîrî ke. Vanî hadê ma yê dima şêrî, ma gilana ê tewş va ma rî vac. Ma siba mirenî, ma şonî cehenim, ma nimaj nêkî, ma bi înancê xwu dua nêkî. Ey dima kuenî, ey andik înancê ay mêrdima esto ya, wexto dima kuenî gemî lezêr şonî, aw sera şonî. Bi niga aw sera şonî. Ey dima kuenî, ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra şonî. Ey kenî ki enî xwu ra pey hewnî vanî heyra vanî hîrê hebî çî ma dima yenî haway werdekanî. Vanî enî çî? Ey wirda kaptanê gemî durbîn ra hewnêni vano, wela vano ay heme hîrê, ay heme hîrê mêrdimê yextarî bîya. Vano ay mêrdimî ma dimay. Ay mêrdimî ma dimay e. Ya gemî vê lezêr yenî û awk sera yenî. O nêde konî ma eno senî wa? Ey vindenî. Gemî tikî vindena, enî yenî dara senî, selamu aleykum, aleykum selam. Enî Paulus ra vanî, vanî heyra van to ayak ma ra va, ma xwu vîrî ke. Tu danî piro şonî, ma xwu vîrî ke, ma senî wa nimaj kenî, ma senî wa taat gînî, ma xwu vîrî ke, ma ra gilana vac. Paulus vano bonî, mi ra bonî. Vano mi ra hera şêrê. Vano tadênê şêrê cayê xwu, şima senî wa verê nimaj kerd û gilan ay wa bikê. Evet, îlim mi do. Ama înanc şima do. Ez çiqa îlim bizana, ama cesaret, înanc şima rey do. Ez heway şima nişna bika. Agêrênê, şêrê ada xwu, haway xwu nê verî nimaj bik. Hedê mi kewto, vano ez qarmişê şima ba. Şima awk ser ra yenî, heway gemî. Vano ez newtana yew niga xwu fîna manê aw. Ez rîsalî wanena, kitab wanena, ama ez îlim kena, şima înan şima rey do. Agêrê. Ey ay agêrenî, ay agêrenî yenî ada xwu, gilana bi heway xwu nê verînî nimaj kenî. Ey ewta de estanika ma vana kî, vana kê çiqa ki aqilî bî, çiqa ki yew gure bizan bî, kê yewna gure de kemî. Zaf mêrdim esto kê ra zanayî yo. Eyro yew gure zana. Ma vacî yew gure de ez tam uzman. Ama guranê bînan de mêrdimê bînê mi ra weşêr zanî. Bewnî wêra de Paulus şi odê kaptanî. Kaptanî rî rîsal wend, nesîhet ke. Wextêk nesîhet ke, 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 peyna nesîhetî se bi? Paulusî kaptana va kî, va, ez vana se? Kaptanî va, heyra willa ti ha vac, ha vac. Eno goşê mi ra yeno, eno goşê mi ra şono. Va ez çiyekî nêzana. Ya va ti senî nêzanî? Va heyra, va heyra, bî teblîxat mi rî nêviraze, yew çî mi rî nêviraze. Ez nêzana, ewe ti vanî fekê to pê guneno, ama ez nêzana. Ê mi ewta gurevê mi, ez paranê xo gêna, ez gemî ramena. Ey Paulus wêra ê ra va kî, ti çi heywan oxlu heywanî va. Va ti gemî ramenî, aqilî va ti enî gurî nêzanî. Ey se bi? Nêm saet ra pey yew veng manê gemî di vecîya. Va lez kê, hêlegê ganî pay kê, va gemî kewta manê pêla, gemî kuena denîzî ma, ma xenikên, hêleganê xo pay kê. Ey kaptanî Paulus ra va kî, va lez ke, hêlegê xo pay ke, ma xo fînenê aw. Ê kaptanî ra va kî, heyra va, ez nezana esnaw bika, va mi ne denîz dîyo, o va ez nezana hêleg pay ka, va eno gure de çi zanayîşê mi çin o. Ey ê tira va heywan oxlu heywan, ê tira va dewar oxlu dewar. Bo ay guro yew de Paulus zanaynê, guro bînê de kaptanî zanaynê. Dêmekî kê çiqa aqilî bî, kê yew gure bizan bî, guro bînê miheqeq yewna embaz esto kê ra weşêr zano. Semedê ay way, wexto kê yew gure ke, kê embazê xo ra gere persî. Kê embazê xo ra persî, gilan kê heway xo bikî. Tira pey se bi? Wexto gemî şî, ada virazaybî, manê aya ada de hîrê hebî yextîyarî wêra bî. Ay hîrê hebî yextîyarî, eyro ma vanê huzurevî esto. Ay çax zî ada bî, yextîyarî wexto yextîyar bînê, berdê manê ada de ronaynê, manê ada de ay mêrdimî heta wêra bînê, key na bînê merdê, teyr û tembûrî, cinawiran goştê jîn werdê, wêra qedeynê. Ê enî wexto veynenî tira von ena gemî biram şo hetê jîn. Gemî ramenî şonî hetê jîn. Paulus îna vano, vano heyra, vano bo ez hawarî Îsa eleyhîsselam a, şima ana şima se kenî ewta? Eno vano ma nimaj kenî, ma taet kenî, bi înancê xo. Vano heyra şima nimaj û taet kenî, heway şima nîya. Qey heway ma nîya? Vano ana wa nîyo, şima ba dismaj nêgiroto, şima bana baqlî zî, eno gure ana nêbeno, şêrê dismaj bigê, gifdê xo biqelbinê, vera xo bidê qilb, nimaj bikinê. Ey Paulus înî rîsalet ra waneno çî vano, enî vanî ke heyra ma ana wa nêzanî. Ey eno vano nêzanî, vano ez şima rî vana. Ti ma rî çi vanî? Vano ez vana. Ey vano, enî vanê heyra wella ne wendişê ma esto ne yazîya ma esto. Enî gurê nêkunê hiştê ma. Ey eno vano madem kî enî gurê nêkunê hiştê şima, vano ez şima heme hîrin anî, ez şima vana, şima heme hîrê yew ayet ezber kê, wexto ke ez şîya şima yewnana vacênê nimaj bikênê. Ey Paulus înî ay wa vano, o în enî ezber kenî, heme hîrê yew ayet ezber kenî. Ey wexto ke ray maneno şono, ey de yextîyarî, ay van to de çi va, ay van to de çi va, xwu vîrî kenî. Wexto ke vîrî kenî, în ê dima kuenî, awk sera şonî. Awk sera şonî, ha ûta, ha wêra, ha ûta, ha wêra. Ey enî xwu ra pey hewnînî ke heme hîrê yextîyarî awk sera hanî kî în dima. Paulus terseno, vano, ya Rebbî, ya Homao pîl. Vano, mi se kîya xwu? Vano, şîya îne ci girîya, vano, mi va înanc ana wa nîyo, nimaj ana wa nîyo, kî ana wa dua nêkenî. O vano, în eyro hanî kî awk sera ma dima yenî, ma lezêr yenî. Ey wellahî ê dima kuenî, o vindeno. Vindeno, în vanî kî heyra vanî, vanî vaj, to ma ra va se, van ma xwu vîrî ke. Ey Paulus vano, bonî, mi ra bonî. Vano, agêrê şêrê, vano, hedê mi nêkote şima ra çî vaca, şima kure ra hamey şêrê wêra. Şima heta eyro senî wa nimaj ker û gilan ay wa bikî. Rîsalet mi do. Îlim mi do. Ama înanc şima de. Şima înançlî, şima zanî. Şêrê heway xwu bikî. În gilan agêrenî, yenî ne. Demek ki ewta de ma vanî ke wexto ke ti çi gure bikî, bik. Gerek ke ay gure de çewrê xwu ra persî, kê embazê xwu ra persî, kê dostê xwu ra persî. Çikî zaf gure esto, embazê kê kê ra aqilîyer o. Çiqat uzman benî bib, yew gure de guro bînêt sey jê nêzanî. Semedê ay way, mêrdimana pers, gilan heway xwu bik. Ma yew gure kenî, ma gere adîl bî. Ma gere însan bî. Ma gere qîmet bidî yewna. Ma qîmet bidî ma û pî xwu. Ma bidî embazê xwu. Ma gedanê xwu yew bitewşî. Wexto ke ma însaf, wijdan ma bibo kî, Allah rehma xwu ma biko. Tek kafarêd ma şêrî se ma zirar kenî. Gereke pes nêkî. Eger to çew yo înan ke, ay gurî ca meverd. Kam vano wa se? Eger ti zanî, ti rayîro rayşt dî se, ay gurî pes mek. Eyro eynî gurî zî ez zazanê ma ra vana. Ez vana kî bonî ma qedîm halqî, Orta Doğu, Mezopotamya, Anadolu de ma halqo verênî, ma xwu rê wayîrê bikî, ma ziwanê xwu rê wayîrê bikî. Ma malê xwu rê wayîrê bikî, ma herra xwu rê wayîrê bikî, ma qorîyanê xwu rê wayîrê bikî. Wexto ke ma wayîrê nêke, namê qorî ma, erdê ma, roy ma, herra ma, derê ma, koy ma, pêro degiş beno. Wexto ke degiş bi, çî ma nêmaneno kî. Zaf ziwanî wêrê ra hamey wêra şî. Ez bi xwu cawo ke hameya dinya, hameya dinya a dewd, ez hema şîna ay semt, ay daran, ay kerran, ay royan, hemîne namê jîn vaja. Ama mi ra pey gedê mi nêzanî. Çunkî ma bi ziwanê xwu qal nêkenî. Wexto ke ziwanê xwu qal nêke kê qedênî. Înan bike, înan bike. Kê qeral bidî, kê asîl bî. Kê vajî heway min a se yew qeza ra yew wîlayet vecêno, yew dew ra yew qeza viracêno. Kê nêxeftî non çin o. Kê erq nêrî non çin o. Eger yew, ma vanî yew başarî esta se, miheqeq boya erqî esta. Kê nêxeftî nêbeno heyran. Wellahî gerekê bixeftî. Ez ewta xatir şima hemîne ra wazena, evana weş bê, manê weşêd bê, ez serkewtiş tim zazanî wazena. Hadê xatir bê şima. Bekir abi, bir iki tane mesaj var, onu da sen de duymuş olursun. Latif Aydoğdu, iyi geceler dostlar. En derin saygılarımla etnisitemize diyor, şey, sahip çıkıyorsunuz. Selamları var. Gene Zihni Özaydınlık, iyi yayınlar, mutlu, huzurlu geceler dilerim. Dostlara selam olsun. Bir de Zaza olarak yazmış. Ma bi xêr, sima rê sohbeta sima weso, sima sağ bê, zonê me rind qesî bikene diyor. Yani bizim dilimizi iyi konuşuyorsunuz diyor. Haq to ra razî bo. Haq to ra razî bo. Bunlar da mesajlardır. Ben ayrıca size çok çok teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Tüm dinleyiciler, seyircilere teşekkür ederim. Var olun. Sağ olun, var olun. Evet.